ʻIa ora na paʻatoʻa tātou, teie nei poʻipoʻi ʻāpī, mau taeaʻe, mau tuahine, tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, i roto hoʻi teie nei tuatāpaparaʻa nā tātou, ʻoia hoʻi te parau a te Atua, i teie haʻapiʻiraʻa tāpati o tā tātou e tuatāpapa atu. Mai tā tātou i mātau noa na i te mau mahana atoʻa. Nō reira, ʻoutou, Raro Mataʻi mā, Tuamotu mā, Tuhaʻa Pae mā, e tae noa atu i Nuʻuhiva mā, e tae noa atu i rāpae au aʻe i Porinetia, e Niʻa Mataʻi nei. ʻIa ora na paʻatoʻa tātou i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻOutou atoʻa, tē pārahi ra i roto i te fare tāpeʻaraʻa, roto ānei i te fare maʻi, terā vāhi, terā vāhi, tae noa atu tō tātou ʻorometua, tae noa atu tō tātou taeaʻe ʻo Sam, e tae noa atu tō tātou haʻapaʻo pitopito iā Mauna. ʻIa ora na ʻāmui tātou paʻatoʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī i roto i te here o tō tātou Fatu. Fāriʻi mai ia tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, tō tātou ʻorometua Herehia, ʻia ora na maitaʻi tātou i te fārerei faʻahouraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. E, ʻia ora na tuahine Ana, tē tiʻaturi nei au e mea maitaʻi atoʻa ʻoe i teie poʻipoʻi, ʻia ora na atoʻa te taeaʻe ʻo Sam, e te taeaʻe Mauna, tā tātou haʻapaʻo pitopito nō teie poʻipoʻi, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa, e tē tiʻaturi atoʻa atu nei e tātou, ʻo tei ʻāmui mai, mau taeaʻe, mau tuahine, teie poʻipoʻi, e tē tiʻaturi nei au e arataʻihia tā tātou paraparau, i te mana o te Vārua Maitaʻi i te roaraʻa o teie maʻa miniti o tei vai ra i mua ia tātou. Māuruuru maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa. Māuruuru ʻorometua, tae noa atu tō tātou taeaʻe ʻo Sam, ʻia ora na maitaʻi tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. E, tuahine Ana, māuruuru fārereiraʻa mai, ʻia ora na te fārereiraʻa, e faʻatae atoʻa i te tāpaʻo aroha i tō tātou ʻorometua Herehia i Bora Bora mā, e maitaʻi tauturu mai te Atua ia tātou, e tae noa atu i tō tātou taeaʻe Mauna, e haʻapaʻo ra i te mau mātini haʻapurororaʻa. ʻIa ora na e maitaʻi atoʻa, e mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here, mau taʻata tupu atoʻa, e ʻāpeʻe tāmau mai nei te mau tuatāpaparaʻa, ʻia tauturu mai te Atua ia tātou paʻatoʻa i tāna ra parau mau. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi. Hou tātou haere atu i mua, e hinaʻaro au e tuʻu atu ia tātou i roto i te pure, e pure anaʻe tātou i te Atua. E tō mātou Atua i te raʻi teitei, e Iehova. E Atua nō tō mātou Fatu, te Vārua Maitaʻi, tei arataʻi i tō mātou ʻāʻau, e tō mātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. Haʻamaitaʻi mai mātou i roto i teie nei taime, nō te tuatāpaparaʻa i tā ʻoe parau. E ʻia nehenehe ā tā ʻoe parau, ʻia riro mai ei māʻa vārua nā mātou. ʻIa nehenehe mātou, ʻia faʻaʻohipa tō ʻoe hinaʻaro, nā roto i te ʻiteraʻa i tā ʻoe ra parau mau. Hōroʻa mai ia mātou i te taime i au, i reira mātou e tuatāpapa ai i tā ʻoe parau. Nā roto ā i te iʻoa o Iesu Mesia, pure atu ai mātou ia ʻoe. ʻĀmene. ʻIa haʻamaitaʻihia mai te Atua ia tātou tātaʻitahi. Tā tātou hoʻi ia parau rahi, nō teie tuatāpapa, tā tātou i tuatāpapa noa na, e te parau hoʻi ia nā te Atua, e teie hepetoma e tuatāpapa mai ia tātou te haʻapiʻiraʻa hitu, te pane e te pape o te ora. Tā tātou ia tumu parau nō teie hepetoma. Tā tātou ʻīrava tāmau, tei roto ia i te Exodo, te pene 16, ʻīrava 28, e tae atu i te 30, e nā tō tātou taeaʻe ʻo Sam e taiʻo mai te reira. Māuruuru. E, ʻoia, Exodo pene 16, mai te ʻīrava 28 tae 30. Nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻua parau mai ra Iehova ia Mōte, mai te aha ra te maoro o tō ʻoutou faʻaroʻo ʻore i tāʻu parau e tāʻu ture? Inaha, nō te mea ʻua hōroʻa mai Iehova i te tāpati nō ʻoutou, i hōroʻa mai ai ʻoia i te mahana ono nei i te māʻa nō nā mahana e piti atoʻa ra. E pārahi noa ʻoutou atoʻa, ʻo te taʻata ʻo tōna vāhi, ʻeiaha roa ei taʻata e haere i rāpae i te mahana hitu ra. ʻUa faʻaea noa iho ra te taʻata i te mahana hitu. Tā tātou ia ʻīrava tumu nō te hepetoma nei, māuruuru i te faʻaroʻoraʻa mai. Māuruuru taeaʻe ʻo Sam. E hou tātou haere atu i mua, haʻamanaʻo ā vau ia tātou i teie nei poʻipoʻi, e faʻaharuharu noa ra tā tātou i teie nei poʻipoʻi, ʻaita i teie tā tātou mau uiraʻa, e nehenehe rā ʻoutou e hiʻo mai nā, hiʻo mai tā ʻoutou natirara, e tae noa atu tā ʻoutou mau rātio, nehenehe atoʻa ʻoutou e patapata mai i te reira. E ani nā vau tō tātou ʻorometua, e nehenehe ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai tā tātou haʻapiʻiraʻa i tuatāpapa mai nānahi ra, māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi e tuahine Ana, inanahi nei ʻua tuatāpapa mai tātou teie parau paʻi tātou teie huru, te huru o ʻĪteraʻera ʻo tei ʻore i taui, ʻa? ʻOia hoʻi te parau ïa nō teie mau ʻīrava i roto i te Exodo te pene 17, mai te ʻīrava 1 tae atu i te 7. Terā taime poʻihā ʻo ʻĪteraʻera, hinaʻaro te tahi pape, ʻa? I roto i te ʻāʻamu, tē vai ra te pape ʻo tei puha mai nō roto mai teie mato. ʻUa ʻite tātou te faʻaau, te pape, faʻaauhia i te Atua, ʻo Ietu, ʻua ʻite atoʻa tātou te parau nō te mato, teie mato, faʻaau-atoʻa-hia ʻo Ietu Metia, ʻa? I roto rā i te ʻāʻamu, tē vai ra te amuamuraʻa, nō roto mai i te nūnaʻa nō ʻĪteraʻera, ʻaita i taui, ʻaita atoʻa te huru ʻĪteraʻera taui, e amuamu, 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 mai te ʻōmuaraʻa, e tae mai ïa i roto i te pene 17. Ia tō tātou haʻamoʻe, i roto i te, mai te ʻōmuaraʻa o te hepetoma. ʻUa parau nā tātou te manaʻo ē, tē hinaʻaro nei te Atua e faʻahoʻi marū noa te mau arataʻiraʻa, te mau faʻaueraʻa, nō te tahi ʻatiraʻa pāpū, te Atua e tōna pupu taʻata. ʻUa parau tātou te parau nō te mahana tāpati, te taime hōroʻa te Atua te parau nō te māna, te parau nō te manu, faʻahoʻi te mahana tāpati. Te hinaʻaro nei, inanahi nei, hinaʻaro ra te Atua faʻahoʻi te parau nō te ora, te parau nō te ora, te ora e roaʻa mai ïa nō ʻō mai te Atua. ʻUa ʻite tātou te parau nō te pape, ʻua ʻite tātou te parau nō te ʻāʻamu, parau atu ra te Atua ia Mōte, ʻeiaha ʻoe e haʻapeʻapeʻa, noa atu e amuamu te nūnaʻa nō ʻĪteraʻera, ʻeiaha ʻoe e haʻapeʻapeʻa, tei pīhaʻi iho vau ia ʻoe i te mau mahana atoʻa. Rave rā ʻoe i teie rāʻau, pāpaʻi atu ʻoe i teie mato, e tei mua vau ia ʻoe, tē nā ʻō ra te mau ʻīrava, e tiʻa vau i pīhaʻi iho ia ʻoe, e tiʻa mai vau i mua ia ʻoe, e māheu atu, pihaʻa atu teie pape, nō roto atu i teie mato. Te huru o ʻĪteraʻera, ʻaita i taui. Te huru o te Atua, ʻaita atoʻa e taui. Amuamu ʻĪteraʻera, māuruuru ʻore te ʻĪteraʻera. ʻEiaha atu ā māuruuru ʻore, tē vai noa ra paʻi terā pariraʻa, faʻahaʻamanaʻo noa te ʻohipa i tupu ra i ʻAifiti. Terā paʻi parau ē, ʻāhani ʻoe i vaiiho noa ia mātou i ʻAifiti. Nō te mea i ʻō i ʻAifiti, tē vai ra te pape, tē vai ra terā, tē vai ra terā, tē vai ra terā. Hoʻi noa mai taua pariraʻa. Te pāhonoraʻa rā nō ʻō mai te Atua ra, ʻaita ïa i taui. Pāhono te Atua, nā roto i te hōroʻaraʻa i te pape, nō roto mai teie mato. Te uiraʻa ia uihia nō tātou inanahi nei, terā ïa manaʻo ē, tiʻaturi rānei tātou i te Atua? E ora rānei tātou i te tiʻaturi i te Atua? E faufaʻa rānei nō tātou i te tiʻaturi i te Atua? Tiʻaturi i tāna parau, tiʻaturi i te mau parau tāna i fafau ia tātou? Nō tātou atoʻa teie mau uiraʻa, nō tātou atoʻa. E mai tā te ʻīrava i roto i te Torinetia 1, te pene 10, e faʻahiti ra ia tātou ē, e riro teie mau mea ei hiʻoraʻa nō tātou. Te mau ʻāʻamu nō ʻĪteraʻera, e riro te reira ei hiʻoraʻa nō tātou, ʻo tē ora nei i te anotau hopeʻa. ʻEiaha tātou e riro mai ia ʻĪteraʻera i terā ra tau. ʻIa tauihia rā tō tātou huru, tauihia tō tātou ʻāʻau, ʻia nehenehe tātou e fāriʻi i te Atua, ʻia nehenehe atoʻa terā ʻatiraʻa tō tātou e tō tātou Atua, ʻia vai māite, ʻia vai pahūtūtū maitaʻi, e ʻia vai tōna ʻatiraʻa, e tae roa mai te taime e hoʻi mai ai tō tātou Fatu, ʻa? Terā te tahi mau manaʻo, nō te haʻapoto tā tātou parau, inanahi nei tā tātou i tuatāpapa. Māuruuru maitaʻi e ʻorometua, te mau haʻapaʻo haʻamanaʻoraʻa, haere ā tātou i mua, e tei niʻa tātou te tahi haʻapiʻiraʻa ʻāpī, teie nei poʻipoʻi, te parau ïa nō Ietero. E tā tātou e taiʻo mai, i roto hoʻi ia Exodo, te pene 18, ʻīrava 1 e tae atu i te 27, nō te mea e ʻīrava roaroa teie, nō te mea te hora tā tātou e hōroʻahia mai, mea potopoto roa. E nā ʻōrua rā, e ʻorometua mā, e faʻatano mai te mau ʻīrava ʻia nehenehe tātou ʻia tāpaehia i terā hora. E taeaʻe Sam. ʻO Ietero, e metua teie, e metua hoʻovai teie nō Mōte. E tē faʻaroʻo ra teie taʻata ē, tē vai ra te hōʻē faʻaoraraʻa faʻahiahia mau, tā te Atua i faʻatupu nō ʻĪteraʻera. E aha mau nā te ʻohipa i tupu, e aha mau te ʻohipa, te mau taʻahiraʻa rahi i tupu mai nō teie ʻāʻamu, ʻo te nūnaʻa i ʻō nei. Taeaʻe Sam. ʻOia, ʻoia mau tuahine Ana, māuruuru. Te parau tā tātou e hiʻo ra i teie mahana, ʻo Ietero ïa. ʻO vai ʻo Ietero? Nā te ʻīrava e pāhono mai ia tātou, i roto i te ʻīrava, Exodo pene 18 i te ʻīrava 1, nā ʻō ra, ʻite aʻera te metua hoʻovai o Mōte ra, ʻo Ietero. Teie, ʻo Ietero, te metua hoʻovai ïa o Mōte, e tahuʻa ʻoia i Matiana. Tōna ïa tiʻaraʻa. E te mau mea atoʻa tā te Atua, tē ʻite ra ʻōna te mau ʻohipa atoʻa tā te Atua i rave nō ʻĪteraʻera, ʻia au i te arataʻiraʻa a Mōte. Mai te mea rā, ʻua faʻaroʻo atoʻa ïa ʻōna i te mau parau, e te mau temeio i tupu, e tē ʻite ra ʻoia mea nāfea rā te Atua i te faʻaoraraʻa te nūnaʻa ʻĪteraʻera, mai ʻAifiti mai, e tē haere ra i Tanaana. E tae mai te hōʻē taime, tē parau ra te ʻīrava ē, ʻua ʻāfaʻi mai ra ʻo Ietero i tāna tamahine, ia Tipora, ʻoia hoʻi te vahine ïa a Mōte. ʻUa faʻahoʻi mai Ietero te vahine ia Tipora, e te nā tamariʻi atoʻa a Mōte, ʻo Teretoma te hōʻē, e te piti ʻo Elietera. Teie, tē haere mai nei ïa ʻo Ietero e fārerei ia Mōte, teie nuʻu rahi e haere ra i Tanaana, e i niʻa i te ʻēʻa tiʻa, tē haere atu ra ʻoia e fārerei. E mai tā tātou atoʻa i ʻite, e haʻapoto noa tātou i te mau ʻīrava, i roto i te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra, e i faʻaʻitehia mai Mōte e ana, inaha, ʻo vau te metua hoʻovai ra ʻo Ietero, tē haere mai nei iā ʻoe nei, e te vahine atoʻa nā ʻoe, e nā tamariʻi tamāroa. Nō reira, ʻua tupu ïa te fārereiraʻa i roto iā Ietero e iā Mōte i te mea nei. I roto i te ʻīrava 8, Exodo pene 18 i te ʻīrava 8, tē nā ʻō ra, ʻua faʻaʻite ra Mōte i tōna metua hoʻovai i te mau mea atoʻa tā Iehova i rave iā Faraō e tō ʻAifiti atoʻa nō te ʻati ʻĪteraʻera ra. Nō reira, ʻua faʻatiʻa atu ïa ʻo Mōte iā Ietero i te mau ʻohipa atoʻa i tupu i roto i tō rātou tere, e tae mai e fārerei rātou. Nō reira, ʻua riro ïa e fārereiraʻa faufaʻa rahi roa, e ʻite mai rā tātou i muri mai i te reira fārereiraʻa, e hōroʻa atoʻa ʻo Ietero te tahi haʻapiʻiraʻa, te tahi manaʻo tautururaʻa iā Mōte i roto i tōna tere, i roto i tāna ārairaʻa, e ārai teie nūnaʻa rahi tāna e faʻatere nei. Terā ïa te tahi manaʻo tā hinaʻaro e hōroʻa mai, te tuahine Ana, i roto i te mea, te parau nō Ietero e ʻo Mōte, ʻoia hoʻi, e tahuʻa rahi ʻoia nō Matiana, e hiʻo ana rā tātou i te vāhi, e tahuʻa ʻōna nō Matiana. E ʻo Matiana, terā nūnaʻa Matiana, e ʻere ʻoia nō roto mai i te nūnaʻa o ʻĪteraʻera, nō te mea, e huaʻai ïa te reira nā Rota. I pū mai ai e tāna nā tamahine, nō roaʻa mai ai te nūnaʻa Matiana, e te tahi nūnaʻa Amona. Te tahi ïa manaʻo tāʻu e hōroʻa atu, te tuahine Ana, māuruuru. ʻO Sam, haere ā tātou mua, ʻorometua. Tē nā ʻō ra i ʻō nei i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, ʻua ʻārue ra ʻo Ietero i te maitaʻi, e te mau ʻohipa faʻahiahia tā te Atua, nō tōna nūnaʻa. E ʻua parau ē, ʻia haʻamaitaʻihia Iehova, tē faʻaora iho iā tātou nei, i te rima o ʻAifiti, e te rima hoʻi o Faraō. E ʻua faʻaora i te mau taʻata nei, i te rima o ʻAifiti. E aha te manaʻo, ʻorometua, i ʻō nei? ʻOia, māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi tuahine Ana. I roto i te pene tāʻatoʻa, te pene 18, ʻaita tātou te parau, ʻaita tātou te māuruuru, ʻaore rā, te ʻoaʻoa o Ietero, ʻia ʻōna e faʻaroʻo teie mau parau ʻāpī. Te ʻohipa tā te Atua i haʻatupu i roto i te oraraʻa o Mōte, te mau temeio atoʻa tā te Atua i faʻatupu, nō te mea ʻua faʻaroʻo noa na Ietero. Faʻaroʻo Ietero te mau ʻohipa tā te Atua, te mau ʻūputa tā te Atua i ʻīriti. Te mau nā pohe 10 o tei topa i ʻAifiti. ʻUa faʻaroʻo Ietero terā mau mea. ʻUa faʻaroʻo Ietero nā roto rā mai o ʻĪteraʻera te miti ʻuteʻute. ʻUa faʻaroʻo Ietero te parau nō te mau temeio atoʻa tā te Atua i faʻatupu nō ʻĪteraʻera. ʻĀrue i te Atua. Tē nā ʻō ra te ʻīrava mātāmua, tei haʻapāpūhia mai tā tātou taeaʻe Sem, ʻīrava mātāmua, tē nā ʻō ra ʻua riro ʻo Ietero e tahuʻa i Mitiana. Parau paʻi tātou ʻua mātau teie taʻata i te Atua iho. ʻUa mātau paʻi ʻo Ietero i te Atua. Teie rā, i roto i te mau ʻohipa o tei tupu i roto i te oraraʻa ʻĪteraʻera, mai tō rātou haereraʻa mai rā paʻi mai ʻAifiti, tae mai i taua taime ra, ʻua riro paʻi te reira e haʻapāpūraʻa nō teie mana rahi tō te Atua. I pāpaʻi i te mau ʻīrava māuruuru, e māuruuru ʻo Ietero, e ʻoaʻoa ʻo Ietero, nō te ʻohipa tā te Atua i rave i roto i te oraraʻa o Mōte, i roto i te oraraʻa atoʻa o ʻĪteraʻera. Tā te Atua, tā Ietero e hinaʻaro e faʻahoʻi mai, te parau, te vahine, te tamahine iho a Ietero, e te nā tamāroa toʻopiti. E parau paʻi ia tātou ē, tē vai ra roto i te ʻāʻamu o ʻĪteraʻera tā tātou tuatāpapa te hepetoma, tē vai ra te ʻetaʻeta o ʻĪteraʻera, tē vai atoʻa ra te pāhonoraʻa roto i i te here nō ʻō mai te Atua ra. Tē vai atoʻa ra te tahi pae, mai ia Ietero, ʻo tei ʻoaʻoa, ʻo tei māuruuru, tei faʻahanahana i te Atua, nō te mau maitaʻi atoʻa tāna i faʻatae i niʻa i tāna tamaiti hoʻovai, ia Mōte. Tē vai ra tātou, i roto i tō tātou oraraʻa, te tau, tē vai ra paha, pēneiaʻe i roto i te oraraʻa ʻĒkālesia, tē vai ra paha terā mau, terā pupu taʻata amuamu i te mau faʻatere. Tē vai ra te mau faʻatere, tiʻaturi i tō rātou Atua. Tē vai atoʻa ra terā pupu taʻata e māuruuru, māuruuru, haʻamāuruuru i te Atua, faʻahanahana i te Atua, nō te mau maitaʻi atoʻa tā te Atua e niniʻi mai i niʻa i tōna pupu taʻata. Tē vai ra tātou, ʻia riro te ʻāʻamu nō ʻĪteraʻera ei hiʻoraʻa nō tātou ʻo tē ora nei i te ʻanotau hopeʻa. I roto rā i te ʻāʻamu, i roto i te pene, e taʻata o te Atua i hōpoi noa mai Ietero, mā te ʻore e hōpoi atoʻa mai te tahi parau, nō roto mai te Atua, nō te mea i faʻahiti Ietero, nō ʻō mai te Atua ra teie faʻanahoraʻa. Nō ʻō mai ia Iehova ra teie faʻanahoraʻa, ā? Tā tātou ia e ʻāparau i roto i teie tuatāpaparaʻa nā tātou i teie mahana, ā? Terā te mau manaʻo, te tuahine Ana, nō te ʻiritiraʻa i te paraparau. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, haere ā tātou i mua, taeaʻe Sem. Noa atu ā paʻi terā mau haʻamaitaʻiraʻa tā Iehova. Tē nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 17, i roto hoʻi tā tātou pene 18, Exodo. Tē nā ʻō ra, ʻua hōpoi mai ra taua metua hoʻovai ra ʻo Mōte ra, ʻo Ietero, i te hōʻē tūtia tāauahi nā te Atua, e te tahi mau tūtia ʻē atoʻa, e ʻua haere mai ra ʻo ʻAʻarona, e te feiā matahiapo atoʻa o ʻĪteraʻera ra, e ʻua ʻamu i te māʻa rātou e te metua hoʻovai ʻo Mōte i mua i te aro o te Atua. E aha tō manaʻo nō ʻoe i niʻa i teie nei ʻīrava? ʻĪrava 17. Pēneiaʻe te vaiiho atu ra ia i te tahi mau manaʻo. E te ʻīrava 17, taeaʻe Paraura? 12. Ā, ʻīrava 12. E, ʻoia. ʻOia, te tahi manaʻo tā hinaʻaro tāpeʻa atoʻa mai ra, tā Ietero atoʻa paʻi i ʻite ia, terā i roto i te ʻīrava 11. Hou haʻamata 12. Nā reira, ʻua ʻite atu ra vau i teie nei ē, e rahi Iehova i te mau atua atoʻa ra. Nō te mea, i taua mea nei, tā rātou i faʻahepo mai ia rātou ra, ʻua hau ʻoia ia rātou. Te tahi faʻahiahia paʻi tāʻu e tāpeʻa mai ra nō Ietero. ʻUa ʻite ʻōna te huru o te Atua, mea teie rā taime, muri aʻe i te hoʻiraʻa mai, fārereiraʻa o Mōte, rāua ʻo Mōte ia Ietero, e faʻaroʻo ʻōna te mau parau atoʻa tā Mōte e faʻatiʻa mai ra, mea nāfea rā te Atua, te arataʻiraʻa mai ia ʻĪteraʻera paʻi i ʻAifiti, tō te Atua faʻateiteiraʻahia, faʻahanahanaraʻa, te faʻaʻiteraʻa paʻi tā Mōte i hōroʻa ia Ietero, tē ʻite ra paʻi ia Ietero i te mea, e hau aʻe, e rahi aʻe Iehova i te mau atua atoʻa ra. ʻOia mau, nō te mea, tē haʻamori ra tō ʻAifiti i te mau atua taʻa ʻē ia Iehova. Te mau atua ia, te mau nātura, te mau mea tā te Atua i poiete, tā rātou ia i haʻamori ei atua nō rātou. Haʻapiʻiraʻa atoʻa nō tātou i teie mahana. I roto paʻi i te tau tā tātou e ora nei. Tē ʻite ra nei tātou, te Atua mana hope, tei hāmani i te raʻi i te fenua, ʻo Iehova, ʻua hau aʻe ʻoia i te mau atua atoʻa tā te taʻata e manaʻo nei, e haʻamori, e faʻanaho, ʻo te reira aʻe tā rātou tiʻaturiraʻa. Ia Ietero, ʻua ʻitehia iāna, ʻua pāpū tōna manaʻo i te mea nei. E nō te reira, te mea i roto i te ʻīrava 12 tā e parau mai ra, ʻua hōpoi mai ra taua metua hoʻovai ʻo Mōte ra ʻo Ietero i te hōʻē tūtia tāauahi nā te Atua, e te tahi mau tūtia ʻē atoʻa hoʻi. Teie te parau nō tātou paʻi i teie mahana. E au ia tātou ʻia faʻaʻite i te mana hope o te Atua tei hāmani i te raʻi, te fenua. ʻIa ʻite te mau taʻata atoʻa, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa e rāpae ai tā rātou mau haʻamoriraʻa i te mau mea paha nātura o teie nei ao, ʻia hoʻi te, ʻia faʻahoʻi te haʻamoriraʻa i te Atua. E tā Ietero ia ʻohipa i rave. ʻIa au mai tā te ʻīrava e parau, ʻua hōpoi mai ra taua metua hoʻovai ʻo Mōte ra ʻo Ietero i te hōʻē tūtia tāauahi nā te Atua. Maori rā, e au tātou ʻia faʻahanahana i te Atua mana hope, e haʻamori i te Atua tē hāmani i te raʻi, i te fenua e te tai, e te iʻa atoʻa i roto ra. ʻOia tē tiʻa e haʻamorihia. ʻEiaha rā te mau atua tā te taʻata e manaʻo nei, ʻaore rā i hāmani, i faʻatupu mai, e haʻamoriraʻa nā rātou. Ia faʻahoʻihia te mau taʻata atoʻa, te ʻiteraʻa o te Atua mana hope ʻo Iehova ia. E ʻua haere mai ra ʻo ʻĀrona e te feiā matahiapo atoʻa o ʻĪteraʻera, e ʻua ʻamu i te māʻa rātou e te metua hoʻovai o Mōte ra, i mua i te aro o te Atua. Teie, ʻua tāhōʻē rātou, e te ʻamuraʻa māʻa hōʻē, ia nehenehe ia faʻahanahanahia te Atua, ia au i te hinaʻaro o Ietero. Nō reira, te tahi terā hiʻoraʻa rahi roa atoʻa, e aha te hiʻoraʻa, e aha te hōhoʻa tā tātou e hōroʻa nei i mua i tō tātou mau taʻata tupu, haʻati mai ra tātou. Tē faʻahanahana ra ānei tātou i te Atua, tē faʻaʻite ra ānei tātou e te Atua ʻo Iehova, ʻoia te Atua mana hope, mai te peu e amuamu noa tātou, e feʻaʻa noa tātou, tiʻaturi ʻore tātou, mā te pāpū maitaʻi. Nā hea te taʻata e tiʻaturi mai ai i te Atua tē hāmani i te raʻi, i te fenua? ʻĀreʻa ia Mōte, noa atu te amuamu o te nūnaʻa, ʻua arataʻi rā Mōte, ia au te parau a te Atua i hōroʻa mai, ia au te ture tā te Atua i faʻanaho mai, e tē haere nei, e tē tere nei tōna tere, nō te hoʻi i Tanaana. Tātou i teie mahana nei, faʻataʻahia tātou nō te hoʻiraʻa i roto i te Tanaana i te raʻi ra. Ia nehenehe te mau taʻata atoʻa ia ʻite, te Atua mana hope ʻo Iehova, tē arataʻi nei, tē piʻi nei ʻoia i tōna mau taʻata atoʻa, tāna mau tamariʻi atoʻa, ia ineine i roto i teie tere, nō te haere i Tanaana i te raʻi ra. E, mā te, tā Ietu i fafau mai, e hoʻi mau mai ā ʻoia i taua mahana ra, e fārerei ai tōna nūnaʻa e te Atua mana hope. Ia, te tahi atu ia hiʻoraʻa tāʻu e hōroʻa ra, ʻua ʻitehia e Ietero, e ʻua faʻatupu ʻoia i te tahi, fata ʻoia i te tahi tūtia, e ʻua faʻanaho i te tahi ʻamuraʻa māʻa nō rātou pāʻatoʻa. Te tahi manaʻo, tuahine Ana, māuruuru. Māuruuru maitaʻi e taeaʻe Sam. E ʻorometua, ʻorometua Herehia, haere ā tātou i mua. Nō te mea i roto i teie mau ʻōpuaraʻa tā Ietero, tē ʻōpua atoʻa ra ʻōna te tahi maitaʻi rahi nō teie nūnaʻa, ia ʻimihia te mau rāveʻa atoʻa, nō te māʻitiraʻa i te tahi mau taʻata, ia ʻore rātou ia mataʻu i te Atua, ʻaore rā te tahi mau taʻata roʻo maitaʻi ānei, ʻaore rā te tahi mau taʻata tei ʻore nounou i te mau taoʻa atoʻa. E ʻua riro teie taʻata mai te hōʻē taʻata faʻahiahia mau, i mua i te ʻohipa tā Mōte i rave nō rātou, ʻorometua. E aha te manaʻo i ʻō nei? ʻOia, māuruuru maitaʻi tuahine Ana, ā? I roto i te ʻohipa i tupu ra, e parau paʻi tātou ē, ʻua faʻatupu atoʻa te Atua i tōna hinaʻaro, nā roto i te metua hoʻovai a Mōte, ā? Nā roto ia Ietero. Faʻatupu atoʻa te Atua i tōna hinaʻaro, nō te mea tē ʻite ra te Atua ē, tē vai ra te tahi ʻohipa e au i faʻatītīʻaifarohia. ʻEiaha tātou e haʻamoʻe, e fea rātou i te reira haereraʻa mai. Mea rahi rātou. Hau te tauatini. Hau te tauatini. Pēnei e hau te mirioni. Mea rahi rātou i te haereraʻa mai rāpae. Teie, hōʻē noa arataʻi, Mōte. ʻĀrona, tāpitihia ʻo ʻĀrona, ʻo ʻĀrona, e te tahi atu mau, e parau paʻi tātou, mai tā te mau ʻīrava i faʻahiti iho nei tātou ananahi nei, mau matahiapo, mau matahiapo nō ʻĪteraʻera. Parau tātou nā rātou e arataʻi ra i te nūnaʻa nō ʻĪteraʻera. Teie, i te ʻōpuaraʻa ʻo Ietero, i te ʻīrava 14, tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava. I roto i te pene 18, tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava. ʻIte aʻera te metua hoʻovai o Mōte i tāna ʻohipa i taua mau taʻata ra. E ʻua nā ʻō aʻera ʻoia: E aha teie rave nā ʻoe i teie nei mau taʻata? E aha ʻoe e parahi noa ai, ʻo ʻoe anaʻe ra? Tiʻa noa ai te mau taʻata atoʻa i mua i tō ʻoe aro, mai te poʻipoʻi mai e ahiahi noa atu. ʻĪrava 15, ʻua nā ʻō mai ra Mōte i taua metua hoʻovai nōna ra, nō te mea, tē haere mai ra te taʻata iāʻu nei, e ui i tā te Atua ra parau. E ani paʻi ia, tā te Atua ra parau. ʻĪrava 16, ʻua parauhia tā rātou ra, ʻua haere mai rātou iāʻu nei, e ʻua faʻaau ihora vau i tā te tahi, e tā te tahi, e ʻua faʻaʻite hoʻi i te haʻapaʻohia e te Atua e tāna ra ture. Tē vai ra te tahi faʻanahoraʻa ʻo tei tupu. Haere mai te taʻata e uiui, e uiui ia Mōte, te tahi mau uiraʻa, te tahi mau aniraʻa, e aha nei te hinaʻaro o te Atua, nōʻu, nō tōʻu ʻutuāfare. Mea rahi roa te mau manaʻo e nehenehe tātou e faʻahiti, i roto i teie ʻohipa e tupu nei. Tē hiʻo ra Ietero, tē ʻite ra Ietero tē vai ra hōʻē ʻohipa ʻeita e tano. Teie, e aha tā Ietero e parau? Parau Ietero, i roto i te ʻīrava 19, e nehenehe tātou i taiʻo i te reira, tē nā ʻō ra Ietero, ʻa faʻaroʻo mai na i tāʻu nei parau. E aʻo noa atu vau iā ʻoe na, e nā te Atua e ʻite mai iā ʻoe. E ʻauvaha ʻoe nō te taʻata i te Atua ra. E nā ʻoe e hōpoi i tā rātou parau i te Atua ra. I reira te, i reira ʻo Ietero, i roto i te, mātau tātou te, i reira ʻo Ietero, faʻataʻa maitaʻi. Nā ʻoe, i roto i te nūnaʻa nō ʻĪteraʻera, māʻiti ʻoe te tahi mau taʻata parau mau, te tahi mau taʻata ʻāfaro. Ei raʻatira nō te 1000, 100, 50, ʻaore rā 10. E nā roto i teie faʻanahoraʻa, e parau paʻi ia tātou ē, tē vai ra paʻi terā parau ē, te Atua, e Atua ʻāfaro. C'est un Dieu d'ordre, hein? Faʻanaho maitaʻi te mau tāpura ʻohipa, faʻanaho maitaʻi. Mai te peu ē, ʻo Mōte anaʻe, mai tā Ietero atoʻa e parau i te ʻīrava 18, e parau Ietero iā Mōte, Mōte, mai te peu tāmau noa ʻoe mai terā, e rohirohi ʻoe, e maʻihia ʻoe, e tō ʻoe maitaʻi i roto i tō ʻoe ea. Tā te manaʻonaʻo atoʻa ra Mōte nō tōna, nō tāna tamaiti hoʻovai, ā? Nō te tāne a tāna tamāhine. Te metua tāne o teie nā piti e tamāroa. Tē ʻite ra tātou, e parau ʻo Ietero, ʻeiaha ʻoe nā reira. Faʻanaho maitaʻi ʻoe i te ʻohipa, e māʻiti ʻoe i te mau raʻatira, nō terā pupu, nō terā pupu, nō terā pupu. Nā reira anaʻe ʻoe te faʻatupu, e māmā mai ia teie ʻohipa i niʻa iāʻu. Tē ʻite ra tātou, faʻahoʻi marū noa te Atua, faʻahoʻi te Atua tāna ture, faʻahoʻi te Atua te parau nō te mahana tāpati, faʻahoʻi atoʻa te Atua te parau nō te, terā paʻi Atua arataʻi maitaʻi i te ʻohipa, Dieu d'ordre, faʻahoʻi maitaʻi te Atua, nā roto iā Ietero e parau atu iā Mōte. Mātau tātou te ʻāʻamu, ā? Tē hinaʻaro ra te Atua, faʻahoʻi te mau mea atoʻa i roto i tōna ʻāfaroraʻa, mai te taime ʻaita rātou i ō atu ra i ʻAifiti. Mai teie atoʻa te huru i roto i te nūnaʻa nō ʻĪteraʻera. Te mau taime, te tau o ʻAparahama, i taʻata, iā Topa. Faʻahoʻi te Atua te mau vāhi atoʻa, te mau vāhi atoʻa i faʻatītīʻaifaro, faʻahoʻi te Atua. I roto atoʻa tō tātou oraraʻa. Mai te peu e tiʻaturi noa tātou nā niʻa i tō tātou pūai, mai iā Mōte atoʻa i rave i roto i te pene. E te nuʻu, terā rā, faʻaʻāfaro, faʻatītīʻaifaro maitaʻi i tō tātou oraraʻa, ʻia au te hinaʻaro o te Atua. Mai te peu e nā reira tātou, e manuia ia tātou. Terā ia te tahi mau manaʻo a te tuahine Ana, ʻia au tā ʻoe uira. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Herehia. Taeaʻe Sam, tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava 14, 24. ʻEtoto pene 18, ʻīrava 24, tē nā ʻō ra. Ua faʻaroʻo iho ra Mōte i te parau a te metua hoʻovai. E ua rave iho ra i te mau mea atoʻa tāna i parau mai ra. E ua rave iho ra Mōte i te mau taʻata itoito nō roto i tō ʻĪteraʻera atoʻa ra. E ua faʻariro atu ra ia rātou ei hui tāvana nō te mau taʻata, ei tāvana nō niʻa i te 1000, e nō niʻa i te 100. Faʻaea noa te taiʻoraʻa i ʻō nei, e aha te manaʻo i ʻō nei nō ʻoe, e taeaʻe Sam? ʻOia. Mārama, māuruuru. Mai te ia. E, māuruuru teie nei, Ana. E hiʻo tātou, e hiʻo nā mua roa te tiʻaraʻa o Mōte. ʻAe, Mōte, ʻoia tā te Atua iho i piʻi nō te arataʻiraʻa i ʻĪteraʻera i rāpae ʻAifiti. Ua haere ʻoia, e nehenehe paʻi tātou e parau ē, ua manuia ʻōna i teie tuhaʻa nei, ua nehenehe mau matara mai i te nūnaʻa. E rave rahi mau taime o tā Mōte i ʻite, e mau taime atoʻa ua tiʻaturi pāpū ʻōna i te Atua, e manaʻo ʻōna, fifi ʻōna, taupupū ʻōna, e fāriʻi ʻōna i te Atua ra. E te taeaʻe teie nei. Apa te tonu mai, ʻo mai riro te ora. E, ʻoia, i teie taime nei, ʻo mea, ʻo te haereraʻa mai o Ietero e aʻo mai nei, ʻaore rā tē hōroʻa mai nei ʻōna te tahi aʻoraʻa i roto ia Mōte, ʻoia mau ā, mea te ʻāʻau haʻehaʻa, te ʻāʻau marū o Mōte, nō te mea tē parau ra te ʻīrava 24, ʻua faʻaroʻo ihora Mōte i te parau a te metua hoʻovai ra. ʻUa auraro ʻōna i tōna metua hoʻovai. E nō reira, terā te tahi vāhi tā tātou e tāpeʻa mai. ʻO vai noa atu ā ʻoe, te arataʻi, e nehenehe ā te tahi, e nehenehe ā e noaʻa ia ʻoe te tauturu nō roto mai i te tahi atu ā. I roto i teie taime nei, ʻo Mōte ia ʻo Ietero, ʻua auraro ʻōna. E te piti o te manaʻo tā ʻoe e tāpeʻa mai, ʻo Ietero iho. E au te ʻīrava 12 tā tātou i taiʻo mai i niʻa mai, ʻua ʻite ihora, ʻua fāriʻi ihora ʻo Ietero ē, te Atua ʻo i arataʻi mai ia ʻĪteraʻera i rāpae i ʻAifiti, ʻo ia te Atua rahi aʻe, te mana hope aʻe, i niʻa i te mau atua atoʻa tā te taʻata e haʻamori ra. ʻUa fāriʻi atoʻa ʻo Ietero te reira. E nō reira, tē vai tāʻu e ʻite ra i roto ia Mōte rāua ʻo Ietero, ʻua nehenehe mau ā te ʻāʻau o Ietero i te tauihia, ʻua haʻamauhia tōna tiʻaturiraʻa pūai tāʻatoʻa i roto i te Atua mana hope ia Iehova. E tōna hōroʻaraʻa atu i te tahi aʻoraʻa, te tahi faʻaitoitoraʻa paha nō Mōte, tē ʻite ra vau te ʻāʻau haʻehaʻa, te ʻāʻau marū o Mōte i te auraroraʻa paʻi i tōna metua hoʻovai. ʻAhiri paha te tahi taime te taʻata nei, ʻaita, ʻoe, e aha na ʻoe e haʻapiʻi mai iāʻu. ʻĀreʻa rā ʻo Mōte, tē vai tāʻu e tāpeʻa mai ra, ʻua fāriʻi ʻōna mā te ʻāʻau haʻehaʻa, e ʻohipa mau ā ia tāna i rave, i roto mau ʻīrava i muri mai, ʻua faʻataʻa ʻo ia i te mau raʻatira hānere, raʻatira 50, e tae mai te mau raʻatira 10, nō te ārairaʻa, nō te faʻatītīʻaifaroraʻa te mau fifiraʻa, te mau fifi e nehenehe e tupu mai i roto i teie tere tā rātou e tāmau ā i te haere. Nō te mea ʻaita rātou i tāpae atura. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻihia te Atua, e ʻia ʻite atoʻa tātou, tē piʻi nei te Atua i teie atoʻa mahana, tē piʻi nei te Atua, mau taʻata atoʻa, tē hōroʻa i tō rātou tiʻaturiraʻa i roto iāna, i te Atua mana hope, e hōroʻa mai te Atua te tahi mau haʻapiʻiraʻa maitaʻi atoʻa i roto ia rātou, nō te tāʻatoʻaraʻa o te nūnaʻa, ʻia nehenehe ʻia maitaʻi te tere, nō tātou i teie mahana nei, nō te rātere atu i roto i Tanaana i te raʻi ra. Nō reira, nā te Atua tātou e tauturu mai, ʻeiaha te pūai taʻata, ʻeiaha te ʻite, e māramarama, e te paʻari o te taʻata nei, nā te Atua rā, e tōna Vārua Maitaʻi, e arataʻi i te taʻata nei i teie mahana, e tae atu i tōna hoʻiraʻa mai. Te tahi manaʻo, e tuahine Ana, māuruuru. Faʻaoti mai tō tātou pureraʻa hopeʻa. ʻĀ, ʻoia mau. Tō mātou Metua i te raʻi ra, ʻo Iehova, haʻamaitaʻi ā mātou ia ʻoe i roto i teie tuatāpaparaʻa, tē ʻite ra mātou tō ʻoe here, tō ʻoe tīaʻi, tā ʻoe pārururaʻa i ʻĪteraʻera i te tau ra, e ʻua haʻapāpū mai mau pāpaʻiraʻa, ʻo tā ʻoe atoʻa ia tīaʻiraʻa, tā ʻoe pārururaʻa ia mātou atoʻa i te ʻanotau, tē piʻihia te ʻanotau hopeʻa, hou Ietu hoʻi mai ai. Nō reira, tauturu mai rā ʻoe ia mātou, i te parau mau nā ʻoe, e riro tā ʻoe ra parau mau e rāmepa i tō mātou nei ʻāvae, e tiarama i tō mātou haereʻa. E nō reira, haʻamaitaʻi atoʻa mai tō mātou mau taʻata tupu atoʻa, e rātou e tāmau atoʻa ra i te tuatāpapa i teie nei parau, ʻia haʻamaitaʻi-atoʻa-hia rātou, i roto i tā rātou ʻimiraʻa, tā rātou tuatāpaparaʻa i tā ʻoe ra parau mau. I roto aʻe i te aroha o te Atua, e ani tāparu mātou ia ʻoe teie nei pure, e mā te faʻataʻa ʻē atu i tā mātou hara, nā roto rā i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora, ʻo tē hoʻi faʻahou mai. ʻĀmene.